Diggoo waama, diggoona beetote, oogesina oona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ot, hach ich Kafi Televizhiinooche qannit haneena'on cha giddeeton, haneena'on giddee beetoshna tokki yageemmo ta Anteneh Fiqaad taane, chiirooch beddaaha tokki yagoon. Shambete gabiyo beemi aaxon ketti qanna heenecho tunoon ikkikke Boonge katame beyechina'o getteetem. Gabiye daggeena'ocha bekkeebeet yeeye gidde guuton ciinnem kuxo tachiyemmocho echetete hano Taamraat Haylichunam. Yeeye shagoona macce niyoona yeshe qayo shakkiit gatiy aaxo macce beemi toommooch kephon halliibe yagite. Taato ebi irton kettiyooch meeti shaaddeena'on daammi beeto tunemmona shambete gabiyon neecho ikkoone. Boongi katame qeejjooch daggi katamoona kolleejje kitaamitooch keme boono beeta no danet macce kuxina'o shambete gabiye gaacon dabbimmi hiinnoona biritete. Chana giisha begat gaata uuchoche ashiroobbadda liyyunneto beete. Ebi geto nooch ooge moyoniya, ani oogcha oogeto mo gaawe moone biya allito mangisto gaawetoniya agalleto. Yeeye shagittine shappoona yeshet iriteena'o beemon malletet kemechina'o dabbimooch beeggim kuxo ciinitachem mocho echetete. Hini ta ciinnemmona bere moochana liyyunneto beete. Gaawetone ebina qaxxali ina beet, beetini beet mooyina'on timaatim, dinnicho, shungurtoona ikkikke mooyina beshbeshe, andi missiro beete, mixxino beete, wodde aynete moo shappito beete. Eboshino wotta be aallena ode igiya. Mule moo ceenoona shuuneemmo ga hibretesebo texeqqaamo tunehe immon ta bekkuloona asteyaayito getto. Boongi katame qeejje giixoona industiri koore kechi hille wulleeno doono Habtaam Wold boqoodoona gatiye daakkon ketti hegeta neexet shambete gabiyo beet daqqon dabbimmi hiinnoona biritone. Shambete gabiyon ciinnimmona, bergix no taato macceena'ochi beemi aaxon tokki yeshiyoona macceena'ochi ikke biishe kaatto tunemmone. Ei beeton gabiqqi taato deqqi waati kaattone. Ebi kaatton gaachoona andi goorooch Boonga keejje kilaasterooch getone. Keejje kilaasterooch shambete gabiyon gaaco immi beeti gochi qeyichina'o beetete, budooche giddi beeti asheena'o beetete. Ebi asheena'on ciinnimmona ikkinno kilaastero university kilaasterooch ikkinno beete, ikke guupho beete. Guttinno wotta kolleejjooch, dojjechi doye kolleejje filefiitooch, anduwummona aroo beete. Ebiyo maachiqach daggi gabiye godooch getone, mahale katama, arooch beeti keemina'ona maccooch shambete gabiyon gaacoon immi beetete getone. Yeeye shage shappoona yeshet iriteena'on biishooch giibet qiicceena'ono malletetone. Gettet toommon macco gabiyooch meeti aynetechi maayeena'on dano biin qaawiye. Shunkurto danechi nacce duqisho mucco biin qaawiyaache, nacce duqisho daneqi zinjibillo mucco biin qaawiyaache. Qaawi beeti mooyo bullin no mulle qaatommona gabiyooche dano qaawiye geton. Ebin ciinno. Boongi Bishaaw Wolde Yohaannis guttinne daqqe doye kexoocha maachina'on beche qanna koonjo imaa shuunee beemo getteetem. Ebi mooshe toommooch shalligoon gogiit maache dojjechina'o doye kexoocha boonoch beeti qoodiyo baribare gattoocha boono wullittinon boono kechemmoch hakkiito tuno malletetete hanon qannayito Naasir Tamaamne Mihret Maam giddeemna. Maache bushe ubbe macce time xephenem. Bare kaattoona wotta biich wullittinon icheet shuuron ceene gibenoona gawaatiyech bariti iqqechinem. Ebin ciinnimmona Bishaaw Wolde Yohaannis guttinne daqqe doye kechi maache doyechina'on tokka yago geddeton. Dojjecho geto illa bulliye beshe a shuune qanta damma bitota. Ta shunnaabe dojjecho tunoon shunna a ta geeti qoodooch, ando shunna a ta shuunaabeeti qoodooch getone. Dojjecho geto damba marii beetono, dish marii beetono, shuune ikichi beeti waanne maashine kexo bitunetooch dojjecho tunoon woddi a shunno ta. Dojjecho geto taach bulli moyone. Aamooch geti gaata, dojjechone andi showon qeejji beeton tuneba, ayyere toommo sha'e beeton tuneba, dojjechono baribare shuunoona shuunee beet shuuneena'on kichi'i bechi beeto dojjecho bitonotooch, dojjecho geto taach ooge moyone yaanta beeto. Dojjechina'o daakkoonam maaxe boono shiti bushiishoona boono dojji beet doyechina'o daggooch meeti barittino aallo tunon gettitetem. Indittinoona dojjettinoona yeshee beet mooyina'one getone. Magi no bushiisheena'on shima yecha'a, dojja'a, gaawe daqqooch boono shaggemo tuniyon, maanjiyon, dojjiyon, boono shiheyon dabbiyon, wotta doye kexon no waammona no bushiisheena'on wotta gaawe shuriyoona, ariyoona boono dicceemmoch ta qoodo, ta halliya beddim qoodo, ta qoodon boonoshi dego immo getone. Ebich indittinoona dojjittinoona yeshebeet mooyina'one, baraachete. Maga no halla beeton, doye kexo halliyon, doye kexexon wotta maga halliyon, okko beet, mag beet no bushiisheena'one, hacho beet bushiisheena'on noochina'one, ebin illa yeshiyaane, yeshet mooyina'one yaanta beeto. Dojjecho tuno, dojje inde tuno, kexooch wotta shiyet inde tuno, ikkone geton. Kexooch gaawe dojjechi tuno ta bushishooch. Gaawe beet mooyon dojjiyo, saato ciinno, shiimaho, machaho, maanjiyo. Gaawe daqqo boono beddemmoch, ta waane qaawiti mooyon bulla, degga gaawe daqqo boono shimbechiyo. Doye kexo ta waamono wotta ta doyechino, qaawiti mooyon dojjiyo, indecho mono boyeho. Gaawe daqqo boono beddemmoch ta qaatono getto, ta qaatito boono shaggemmoch wotta, boono kupphammoch, qaawe beet mooyon boono shibbo yee hoogeton ebich dojjittinoona indittinoona taach gutteeno bulla mashaamiyeete. Ebin ciinnimmona daakke biriyoon immitino Uttam doye kechi uulleeno doono Fiqire Yesuus Hayile Giyorgisine. No doye kexooch laggi shebegeti gaata ikke 35ye dambe maache dojjechina'o beeteete. Boonoshich icheti shuunoon, taate gommoona keyoona doyechina'ochi daachoon uumiyooch gallame shuuno shuuneene boono beeto, no doye kechi maache dojjechina'o, baro wotta yaw indittine shuriyono gaaminoona doyechina'o bekkiyoona doyechina'ochi irtoon kaamoona eche ibiishoona, no doye kexo daachecho bi tunemmoch meeti shuuno shuune beeti, gallame herecho bekki beeti meeti dojjechina'one beeto geto. Xalle dubbiyooch daane beet Odi battibatti daqqe hospitaalooch iche beet iiwe gaacoona boono emiroon qoyiton gogit dawiyechina'o getteete. Ebi aaf atton giddi qanna bi kemerito biich beewomo malletete daakko beete. Hospitaalooch gaaco daamme beet no ibbateet kuxina'o boono qoyitoona, hospitaalo maccoon diqqet gaacoon immi toommooch bi beemon getoona. Ebiyaaf bekke beet attoona barbare shappe mooyina'o tache beewomon tiijjiteete. Iiwe shuuno ubbiye shiicha bedoona indo tunon gettit Xalle dubbe Odi battibatt daqqe hospitaale shuune shaaddechino doono Salaamu Gedaawi, hospitaalooch shuune beet shuunena'ono tiijjitono. Odi ikkinne daqqe hospitaalooch ta waatoch, ta waato ta kechi asho biiye bi getena, degge na dabiyo iche. Ta waatooche kotti and bedda hana, hini ikkinne daqqe hospitaalooche iche beet gaachena'o, abicho and beshoni, gaamine shaddeenon bi dee hinne noone beeto. Gaawe sene gani. Atton saatoona maadameete. Sijuu kemeete. Wotta ogii daadda be geetena achi geetena waa oksijino gattiyade. Ukke mooyon immiyade. Illa ichi kataatale inne fo abichi geetena echireete. Iiwe shuunoone, wodde asho tookki shuune bee shuunoone, macce shuunoone, biiche no kottemmona iiwe shuunoone, desh beete xuggooch beet maccoon shuura rikkoona, biiye wushe shuunoon shi tookka kotta aani shuunono yammarito, aroon immona la wodde biiyena'o, beshe beet biiyena'one, dijaan shooch wotta beshe beet biiyena'o, wushe qayoona wodde hay bode beeti qoodooch, wushe shuunoon bi shuunemmoch, deshe shiichi iti beeto, maccoon shuura rikki shuuna gijjoone, biiye dabiyoye shiichi, biiyo be daambe ina wusho gijjoono tuneba, iiqqoono tuneba, bare kechem woxxoono tuneba, gaabeto tuneti qoodooch, aro shiichane no kotteta, aro no kottemmona 2017 maare natooch, xuggoon moodeele tuniyo. Moodeelo tunetemmona 18 iiwe paakeejena'o toommooch bi shuune beeti qoodooch, hin no kilasterooch wee Odi battiraqe ustaale dechich, shimitta xuggena'o beeteete, shimitta xuggena'ooche shirtoon moodeelo tuniya'a, diiriya aani no besheto, ibin no ciinnemmona beshe beet biiyena'ono tookka shappaano ammeto tuno no ciinne macco wotta iiwittinoon bi qelli bi marrati beeto tuno no bekkiye, aro imaach wotta guttinoono ciinna beeto wushe shuunoone, guttinoono ciinna beeto dabe shuunoone, dabe shuunoon no ciinnemmona hin hospitaalooch bari bare dabiye kuxina'o beeteete, iche beet gaacina'o, diqqi hayi boona waa beetina'och diqqi kuxo beete, qeyi akkame beetooch, qeyi dawe beetooch, qeyi bi dawem kuxo beete, shimi kuxo beete, atte kuxo beete, laboratoori, raajo muleena unkica aana maccooch gaaco maa beene no yaagito. Asho hospitaalooch bi waammona bed gaacoon danoo iche it doono Salaami, hospitaalo atton ceechoona macco iiwe bushartine gaachecho bi tunemmoch shuune beet shuunono tiijjitono. And natooch beet hinnoon no ciinnammona atte irtoona woddi cookaache, macco ikkinno macco bi qoccit gijjoona kaatet atto kemeete. Attono kememmona taato kotiiti Jimma beeti atte giddiye kexooche kemohon bi waana aalleton aallammi woraqato bi immimmona maache caare tookkiche aana maache kemohon, ebichin noona hini 2017 qati natoy hach atto 4 miiliyeeno beddim atto kemeton, ebi attena'ono ittoshi giya ciinnetomon istoorooch biicho beete, atte shaci kido beete, macco bi gaache beeti hinnoon ittoshi echet no beete, ebich noona lano atte kemon shiichi'a ubbe mooyo atte kemoone, attooche bi kechito macce gijjomon shiichi'a kemiton baroona la maaxemo wotta gaache beet asheena'o woddo boono irtiyaachemmoch, boono maskooto qechoona boono gaachemmon damba atte kedo waanne atte kedooch boonochon kotiya aana arooche atton kaate boono danemmoch tuniyaane no beeto. Ebich atte dane hinnoon no ciinnemmona maache no tuneba taate booxooche no kema bexatte no hamara boona diccine, boono waato atto 100 kisho xaafeton dane beeye, ikke ashich uuche atto tuneba keejje atto tuneba ikke woraqato xaafeton 100 kisho dane beeye no yamaat yeto, 100 dane beeyaniye. And beeton no shuunemmona gaabe daqqoona 87 kishe toommooche no beeto. Eb keejje kishee na'o shoyeeti qoona aalle beeti attena'o beetete, hospitaalo tunemmona hospitaalona dawe attena'o tukko kaffitena'one. Ikkine raqqo beeto, guttine raqqo, keejjine raqqo beeto. Beeti qoodooch keejjine raqqe attena'o kemooch echemmona shoyooch boono daniyaan qoodooch bigii beeto ya maache tuneti qoodooch aroona irte honane. And beetona gijjo beete, no qannito beete, ando atte keme kuxooch indagano daachiya beeton areena'o keme waammona. Hadur atte irtooche woddo kecha beeton, ebina ishi halla iibe bushaarochen ba tuniyaanon atto daakka keme beemmona guude taato 1 miiliyenon hinnatooch no yechite. 1 miiliyenooche 500 humon no akaawunto giijite. Qatiri heejena tooba wotta ando ucho gijje mone arono yechiton dubbiye taato 1 miiliyenon ando hospitaalon atto keme beemon yechite. 1 miiliyenooche aro 500 humo giijite, kicimmona boono aneno kicit 1 miiliyeno beete. And katine gooron atton keme dan raakke minnone beeto. Iwech hunoo ubbicho tunon gettit doono Salaame ubbe kuxona bi qoode heenon keyona qaawum degon bi geddammocho ceegon beshitonem. Showe kitinon kuphiyooch boye qocoon uumiyo qaawummo tuno gettetem. Hiine Tophiye shoodde shiishena'ochi deco dimokiraasi shafirech mashaameyo macce kitinoocha imi shalligoona Gimbi Dubbiyoocha oogete. Dubbiye taate daaniye mooshooche daanet haanon Beteleem Memir giddemne. Tophiye mashaamoona yibbaatoona heritoon biicheem showe bittinon biriit Gimbi Dubbiye qeejje kereeno doono Alamaayyoo Hallaalli showaashena'o shiishe barittinoona gibenoona qeppeyaanon ikkittinoona shuuno qaawihe itonem. Shaddee taato barittino ikkittino xiisheemmooch koonjo immona shuune beeto tunon digenit doono Alamaayyi eb ikkittinon beshoona kuphiyooch shuuno qaawummo tunon gettitonem. Tophiye shoodde shiishena'ona maccena'ochi wuro oogeyo taate sheere bushaarittino xiisheemmooch Ifedri taate sheero kachit deco shaashgeb 29ch natinatoona barbare pirogiraamoona oogeebe yaagon Gimbi Dubbiye iibarcine koore kechi wulleeno doono Mesay Mangashi giddiit sanedo malletehem. Ikkittino geto shoodde shiishena'ochi ikkittinon yechito tunon biriit doono Mesay shaahe hinnoona shiisho ikke macco noone immi shalligo yechitona goge qocoon ariichi beet showe kaattoona yeshoona goge mooshoona gubbich tunem goge uumiyo beete im asheena'ochi kico tunon gettitonem. Bare qaattoona shiishe ikkittino geto barbare shoodde shiishena'o ikkittinoona goge beemon bekkimmo tunon bo giddiit sanedoona biriita yaate giitem. Eb baaro haduri natooch barit koonjo imma baare beeto tunon biriit dubbiye inde yaaniye nooneno genne Gennet Alamaayyi beshet qemmina'ooch dubbiyooch daane beet do'e kexina'ooch baareebe yaagito tunemmona ando dubbiye daqqoona qeeciinnoona baarete itonem. Woraafe daqqoona gawaate beet shuuraarikke shuunena'o gallaame shuuriyeet shiijjeron hallooch koonjitina'o tunon woraafe shuuriyona gabe ci'e koomishino ariichitem. Qaabi abgime Tophiye maccena'ochi woraafo 22nne agate tiqqe gabe ci'e decon oogiyo hakkim shuuraarikkon Mizaan Amaan katamoocha gaddite. Bench Sheke televizhinooche daanet haanon Biruktaawit Biraan giddemne. Haduri 22nne agate daqqoona gabe cihe qimo shiijjeron shuuriyona goore shuune yawo imishimbe qaaroona bare bare shafirena'ona baaremmo tunon qaabi abgime Tophiye maccena'ochi shuuriyona gabe cihe komishinereno Mulusaw Zawdi gettitone. Shuureech macco shuure gattena'on hallona ikkittinona uumit maccon hallooch ooge heenecho tuno biriitone. Xoobo indittinona shuuriyona wullittinona yaabeem shiijjeron dicooch iiqqon xepho tunona shuuneem gattena'on goofo qoodesh kuxina'o ikkittinona shuuneemmooch bulli yaabechina'ona maccena'o boono heenon kechemo shalligichitone. Woraafooch gabe cihe deco magara qaab 12che kotti 23ch beddaha woraafe daqqoona, guude daqqoona, dubbiyoona katame qeejje gattena'ona bare bare shafiroona baaremmo tunon gettitone. Shiijjeron shuuriyona gooron shuune yawona imishimbe qaaroona sanedon giddito komishine eddoyona harichi dayrektoreete dayrektereno doono Befqadu Zelleq giddito tunemmona ihaato gete. Gabe cihe irtena'o showooch tuneba woraafooch ikonomi, iibaarona politikona irto tuno tiite. Xoobooch guude qeejjechina'o, taate inde cekkechina'ona ebimmono qoodish kuxina'o daanetete. Andota tiraafike haybe haanono beshammona qaabi abgime Tophiye maccena'ochi woraafooch toocet shabaattooch shaggit tiraafike hayboona gutte ashi kasho aalleto tunemmona 10 ashena'o toommooch magge haybo shaggito tunon woraafe poolise komishino ariichitem. Shaggit hayboono qachi miliyoonoye dambe gijjo aalleto tunon qiho malletem. Woraafe poolise komishine tiraafike haybe wushoona qihe divizhine wulleeno hille inspekter Wondosen Wondemi Kafi Televizhinooch bo shakkit qihe xephoona shabaatte daggooch awudde ashi toommooch kette haybo shaggito tuneechi yaaphe toommooch shaggit miixon beqqimmona ucha balla ashiche hume birooch shaggimmo tunono ariichitonem. Eb haybooch naabena'one getteet mooshena'on biriit hille inspektereno kotet afaafine daggoye beshon gengerikkoona baate sha'echooch shiiche immi qaayo tunono biriitonem. Bekket magge haybena'ona gutte qito shaggito Kafina Dawure guudena'ooch tunon getona. Shaahe hinnoona Dawure guudooch yaaphe toommooch shaggit miixo maggo tunono ariichitonem. Gengeriyechina'o shuunooch boono gimoye shiichoona gengeriye iwitinon xiishoona tiraafike sheeron quye boono gengeriyemmooch hille inspektereno Wondosen wochon beshitone getona haanon shakkito no shuunayo Fitsum Teshomene. Oogetina'ona shuuchet Kafi Televizhini dabbishina'ot, hanaachich Kafi Televizhinooche qannit haanena'o ittosh dabbibe yaagitina'on shaahite. Haanon gidda beeto ittoshina tokka yago geddito ta Antana Fiqaadtaane. Echeno ade qannayinona tokki gallaame yago, diggo.